ज्वजलपा स्वकुमि पासापिं, जिगु थ्व च्यानल नवीन शाक्य पोडकास्ट युट्युबय् वनाः सब्सक्राइब यानादिसँ। सुभाय्। ज्वजलपा, जि जितेन्द्र विलास बज्राचार्य। नेवाःतय्गु कल्चर, अले नेवाःतय्गु रीतिथिति, संस्कार बारे विशेष रूपमा अध्ययन यानाच्वनाम्ह। अले नेपालय् झन्डै झन्डै 77 जिल्ला, अले जि थ्व इन्डियाया विभिन्न थासय् नं जि थ्व चाःहिला। झीगु कर्मकाण्ड व झीगु कर्म गय् यानाः संस्कार हनाच्वन धाःगु खँय् विशेष अध्ययन यानाच्वनाम्ह जुल। इहि धाःगु पहिला पहिला शब्द निं थुइके। थ्व इहि धाःगु टिपिकल थ्व नेवाःया शब्द खः। गय् कि मेगु चूडाकर्म, चूडाकर्म विभिन्न वइ नं, थ्व इहि धाःगु निगः आखः नाप जुइ। छगू ई, छगू हि। मखु ला, ई धाःगु समय, हि धाःगु हिलिगु। अर्थात् मस्त, मखु ला, तःधि जुयावइगु टाइमय् यायेगु थ्व कर्म खः। थ्व मस्त तःधि जुयाः ई हिलिगु टाइम, अर्थात् समय परिवर्तन जुइगु टाइमय् याइगु संस्कार इहि खः। थुया न्ह्यः तक व मचायागु चिपु निपु धाःगु ल्याः दइ मखु। थुया लिपा व तःधि जू धाःगु सी दइ। इहि झन्डै झन्डै स्वयेगु खःसा 700-800 वर्ष न्ह्यः हे इहि याये धाःगु नं परम्परा नं गन गन खने दु। गय् कि थ्व लिच्छवि कालया अन्त अन्तपाखे, मल्ल कालया सुरु सुरुइ इहि यानाच्वंगु खने दु। इहिलय् दकलय् न्ह्यइपुगु पक्ष छु धाःसा थ्व छुं नं धर्म, छुं नं संस्कार नाप स्वानाच्वंगु स्वयाः नं गय् याना नेवाःत धाःसा छगू हे वर्ग, छगू हे जाति, छगू हे वर्ण बी मखु। हिन्दूत नेवाः दु, मुस्लिमत नेवाः दु, अझ ला मल्ल स्वयाः न्ह्यः ला बल्ल क्रिश्चियनत नेवाः दु, अय् धाःसा विभिन्न खालपिं नेवाःत दु, बुद्धिस्ट नेवाः दु, शैव नेवाः दु, अथे मखु। झी थन काठमाडौंलय् गुलि नं च्वना, नेपाःगालय् गुलि नं च्वना, थुपिं दक्व छथाय् च्वनाः विभिन्न प्रकारया संस्कारयात ल्वाकाः थःगु भिन्न प्रकारं संस्कार दय्काः थःगु दर्शन दय्काः च्वनाच्वंपिं झी नेवाःतय्सं हिन्दूत व बुद्धिस्ट निम्हय्सिनं संयुक्त रूपं आदरपूर्वक, उत्साहपूर्वक, अले दुने महत्त्वपूर्वक यानावइच्वनागु इहि खः। इहिया मेन अर्थ हे जिं धाये नि, ई धाःगु समय, हि धाःगु हिलिगु। मचाया समय परिवर्तन जुइबलय् हिलिगु खः। अले थ्व चाहिँ मेगु संस्कारपिसं या हिन्दू, बुद्धिस्ट, मखु ला, धायेमाल ला, निगू ल्यखलायेमाः। अले थ्व निम्हय्सिनं गु चिज झीसं यानावइच्वना नि, उमिसं नं व हे आदरपूर्वक, श्रद्धा, सत्कारपूर्वक याइ, झीसं नं श्रद्धा व सत्कारपूर्वक याइ। उमिगु याये व झीगु यायेबलय् छुं प्रविधि पाये फु का, पुजा याये पाये फु। छाय्धाःसा जिपिं बुद्धिस्ट उलिं बुद्धिस्ट कथं याये फु, हिन्दू जूबलय् हिन्दू कथं याये फु। तर छु इहि याइ नि, अले इहि याइबलय् व सलापालय् तइ दु नि गु, मखु ला। उके छु छु तइ धाःसा इहि पर्सि, ब्याः, मखु ला, अले सतभेदिका, थ्व तइ, मखु ला, अले थुके अले ग्वाः तइ, थुके गु चिज तइ दु नि, व चाहिँ मेगु न्ह्याबलें झीसं समान रूपं व हे रूपं तइ छु। उकिं थन थुइके माःगु छु ले धायेबलय् झी थन काठमाडौंलय् छुं नं जातीय विभेद धाःगु मरु नि, समान रूपं छगू हे चिज तइ जुल। अले थुके छगू मेगु नं दइ का, इहि पर्सि धाःगु नं दइ का। पर्सि धाःगु थनिं नं छ बैस जुल नि, यौवनय् थ्यन धकाः पर्सि नं चिकी का। मखु ला, अले एक त पर्सि चिकी, अले उके का दाइ नि, मखु ला, कुमःका धाःगु 21 चोटि दाइ। व 21 धाःगु चाहिँ झीगु जम्मा 5, 21, 105 जुइ मखु। झीगु लाइफय् 105 तक थ्वं रक्षा यायेमाः धकाः धाःगु का। मखु ला, अले उके दुने हाकनं चिकी तिनि का 10 भेदिका धकाः झिता, मखु ला, उके दक्व दइ का। मिकु सिनं निसें कयाः सुभाय् फ्वलं निसें कयाः चि, न्यायु न्या, अले दक्व दइ, व दक्वया छगू छगू अर्थ दु का। मखु ला, व झीगु अर्थ हे दु। उके नि थ्व झीगु धाःगु जीवनय् मदय्कं मगाःगु गुणत का। पालुया पालु चि तइ, मखु ला, पालुया वं छु याइ धाःगु दक्व अर्थ दु। थ्व भचा ताःहाकः जुइ, जि थ्व लिपा जि हाकनं कने का, थ्व छु दु धकाः। थ्व झीगु अर्थ दु। ग्वाः धाःगु मानव सम्मानया प्रतीक, उके ग्वाः छकू तइ। मखु ला, ग्वाः तइ मानव सम्मानया प्रतीक। मिकु सिनाव दइ नि, उके व मिकु सिनाव चाहिँ नि झी चुत्रो धाइ, व तसकं दु नि मनूतय् लागि वासः। उयु व कोबी मात्रै नं दु नि, व झी भेडाया मात्रै नं उयु रोग चाहिँ दु नि, दनि। थन सुगर मदय्कं मगाःगु थकुने मिकु सिनाव। थकुने साइन्टिफिक धमाधम परिमार्जन। आः थन उयु छु, दकले न्ह्यः थकुने आः छु जुल धाःसा बेल बिहा, बेल बिहा धाल, मखु ला। आः थुके झीसं मेन फोकस यायेमाःगु विवाह धाःगु छु? विवाह धाःगु विभिन्न प्रकार जुइ, गय् कि विवाह धाःगु छम्ह मेम्ह नाप समागम जुइ, सम्बन्ध दइगु पति विवाह धाइ। आः झीसं विवाह धाःसा छु थुइका च्वन, मिजं मिसा जक हे ब्याहा यायेत विवाह धाइका च्वन, अथे यात मखु। छम्ह मेम्ह नाप खिइ मदय्क, भ्वय् सिइ मदय्क आबद्ध जुइगु हे विवाह। अर्थात् व सम्बन्ध मखु ला, झी ताय्का वाःसा समभोग धाइ नि। सम धाःगु बराबर, भोग धाःगु अनुभव याइगु। अय् धाये दनि बेलिके दुगु गुण गुलि खः, उइत सुवर्णकुमार धाइ। व नाप झीसं दुने एट्याचमेन्ट यायेगु धाःगु मचाइत। आः बेलिके गुण विभिन्न प्रकारया दु, उके एट्याचमेन्ट यायेगु धाःगु। अले थ्व एट्याचमेन्ट नाप झीसं विभिन्न चिज स्वयेमाःगु। अले व दुने मस्तय्त छिमिसं सिन्दुर तय्की, छाय् धाइ नि। थुके सिन्दुर तय्कीगु विभिन्न प्रकारया दु का। व सिन्दुर अरुण वर्ण अर्थात् सूर्य लुइ नि, सूर्य लुइबलय् ह्याउँसे च्वनी नि, व हे सिन्दुर तय्कीगु। अर्थात् छगू जीवनय् थनिं नं उच्च उज्यालो जुयावइ नि धकाः प्रतीक क्यंगु का। झी नेवाःतय्सं स्वंगू प्रकारं ज्या यानाच्वंगु का। छगू दर्शन, छगू क्रिया, छगू चर्या, मखु ला, छगू दर्शन। उकिं झी थ्व इहिलय् स्वंगू नि प्रकार दु का। उकिं नि थःगु संस्कार झीसं ल्यंका तयेमाः का, इहि हो। थ्व संस्कार झीसं लिपा कने माः का। आज गय् जुल धाःसा जिं सतभेदिका धाःगु छु धाःगु खँय् ताःहाकः जुइ नि, जिं थौं धायेबलय् जिं छगू निगू जक कना। बेल बिहा धाःगु नेवाःतय्सं धाइ हे मखु का। कर्पिसं छु थुइकल धाःसा व बेलय् दुने बेल तयाः कन्यादान याइगु धाःगु दुने थुइकल का। अर्थात् जि म्ह्याय्के थ्व गुण दयेमाः धकाः व नाप एट्याचमेन्ट याःबलय् व भाषा दुने परिवर्तन यानाः बेल बिहा धाःगु। थ्व बेल बिहा धाःगु चलन आपाः मवंनि का। जि 77 जिल्ला चाःहिलागु जूलिं जि थःगु नेवाःतय् ला कल्चर ला यायेमाः। झी नेवाःत धाःसा परम्परायात टिके यायेमाः, परम्परायात टिके यायेमाः। तर छु व परम्परायात गय् यानाः जिल अय् यानाः टिके याःगु। अले अय् यानाः टिके याःबलय् उमि ला पुजारी सु धायेबलय् बर्मूत। अले बर्मूतय्सं छु धाल? बेल। अले बेल नाप ब्याहा याःगु धाल बेल ब्याहा। अले थःगु चलन दुने गय् जुयाः बेल ब्याहा धाःगु चलन वल धाःगु नं दु का। झीसं छु सीकेमाः धाःसा इन्डिया, थ्व झीगु कल्चर अप्वः यानाः इन्डिया व बनारस नाप झीसं स्वानागु माःगु छु। झी व उलय् नं स्वयाःलि इन्डिया दुने विभिन्न नाप ब्याहा याःगु चलन दु का, गय् कि सिमा नाप। आः धायेगु खःसा दकलय् न्ह्यइपुसे ला ऐश्वर्या राय राम्ररी मांगलिक, व कारणं अभिषेक बच्चन नाप ब्याहा यात, सिमा नाप ब्याहा यानाः अले तिनि अभिषेक बच्चन नाप ब्याहा याये ला नि। अथवा चलन दु नि, अले झीसं जिं नं, जि छम्ह ज्योतिष नं जू नि। नेवाःतय्सं विभिन्न नाप एट्याचमेन्ट याइ। मखु ला, बेल नाप एट्याचमेन्ट जूलिं झी नेवाःतय्के ला मांगलिक दशा दइ हे मखु गुहालय्। थ्व बेल ब्याहा यात धाःसा मांगलिक दशा दइ मखु नि। थुके छिपिं ढुक्क जुयाः दुने मांगलिक दशा क्यं नि म्वाः। छाय् छिमिसं बेल ब्याहा याये धुंकल। अझ सूर्य दर्शन याइ तिनि, मखु ला, सूर्य दर्शन अलगे दु का, बाह्राया हाकनं व्याख्या। झीगु दशकर्म काण्ड मध्ये नेवाःतय्सं ई व परिस्थिति अनुसार विभिन्न तरिका दुने झीसं ज्या याना वइच्वंगु दु। उकिं ई झीगुली जक मखु कि, थःथःगु संस्कार, थःथःगु कल्चर दयेफु दक्वस्यां। झीसं छु सीमाः ला, दर्शन झीसं, छाय् तुयु, थन नं तुयु, उखे नं तुयु, तर उइ भाषां मेवय् तुयु धाइ, जिगु भाषां मेवय् तुयु धाइ का। खँय् भाषां धाःसा सेतो धाइ, इङ्ग्लिसं धाःसा ह्वाइट धाइ का। ह्वाइट धाःगु तुयु धाःगु तुयु याइ नि, मखु ला। गुलिं नं नेवाः भाय् सःपिसं वं खन कि वं तुयु हे धाइ। खँय् भाय् सःपिसं सेतो धाये धाइ। धाये थें थ्व झीगु कल्चर दुनि ल्वाकं वनेमाः। जि यक्व थासय् चाःहिलाबलय्, ए ल्वाकं, अले स्वंगू चिजं झीसं स्वयेमाः। छगू शास्त्राचार, थ्व दकलय् महत्त्वपूर्ण। छगू शास्त्राचार, छगू कुलाचार, छगू लोकाचार। शास्त्रं छु धाइ च्वल नि, मखु ला? अले जिगु कुलं छु धाइ च्वल नि? अले लोकं छु धाइ च्वल नि? जिगु कुलं, मखु ला, जि हिन्दू खः जूलिं ई जि काठमाडौं उपत्यकाय् उत्पत्ति जू। व छु धाइ, शास्त्रं धाइतःगु चिज जुल। बांलाःगु थन शास्त्र जुइतःगु। व कारणं बुद्धिस्टं नं माने यानाच्वन, हिन्दुं नं माने यानाच्वन। जिगु कुलं जि बुद्धिस्ट तरिकां माने याना, वं हिन्दू कुलं हिन्दू तरिकां माने यात। तर छु जुल? संस्कृति छगू हे जुल, मखु ला, ई। अले आः जि छु धाइ ला, कुलाचार, लोकाचारय् वन। आः जि वनाच्वना झापाय्, ई यायेमाः धकाः स्यू। तर ई याइपिं गुरुजु नं मरु, देवाजु नं मरु। तर ई संस्कार थथे यानाः यायेमाः धकाः स्यूलिं जिं छु तल? अन लोकय् मिले जुइक बर्मू तल। मतलब कि थ्व स्वंगू प्रकारं झी उकिं हे धाइ, नेवाःत छाय् समृद्धि धाइच्वं धायेबलय् झी साप साप संस्कार दु। अले झी नेवाःतय्त मेपिसं ला नि, तपाईँहरू अति सोझा छ धाइ नि। छाय् धायेबलय् झी मचांनिसें अज्याःगु संस्कार स्यना वइच्वन। ई धाःगु समय परिवर्तनय् दुने झीसं स्यना वनी थ्व। मखु ला, ई हि, मखु ला, धाःगु समय परिवर्तनय् स्यना वनी। झी मचांनिसें थ्व संस्कार दुने झीसं स्यना वइच्वन। थ्व ई नाप झी थथे यानाः स्वाना वइच्वन। झी, मखु ला, व मचाया आचरण, विचार तकं परिवर्तन जुजुं वनी। ई दुने महत्त्वपूर्ण गय् जुइ धाःसा, द्यःयात नं याइ का ई खः ला। द्यःयात ई याउ सी नि। जन्माद्यःयात दशकर्म याइबलय् ई याइ का। बुंगद्यःयात दशकर्म याइबलय् ई याइ। आः थन धाःसा छम्ह द्यः तये हल नि। व द्यःयात नं जीव तया बीत उयु दशकर्म यायां वनेमाः का। उके मध्ये छौ ई याइ। दशकर्म धाउ मखु ला। दशकर्म मखु ला ई याउ, बाह्रा तउ, बरे छुउ, कय्तापूजा याउ, धाउ दक्व वइ वइ उके। कय्तापूजा बरे छुउ धाउ छौ छौ जुल, मखु ला पुंसवन, मचाबू ब्यंकिउ, जा नकिउ, अजाउ दशकर्म खर्र वइ। 1400 वर्ष न्ह्यःया थ्व इतिहास दु। थ्व ई धाउ नितान्त, जि उलिमछि चाःहिले धुन, नितान्त नेपाल मण्डलय् सृष्टि जू। नेपाल मण्डलय् दुने च्वया देकु अर्थात् थ्व भ्याः झीउ का एनआरसी। दार्शनिक रूपं नं सक्षम, जीवन सक्षम यात, ईया परिवर्तन नाप झी म्याच जिउ। थ्व हाकनं धर्म नाप कम सम्बन्ध। मखु ला बुद्धं शरणं गच्छामि, शिव शिव धाउ, अजाउ मखु। झी जीवनय् समाज नाप एट्याच जुइ दुनि सिद्धान्त छ्यन जूगु दु, इजिन। बेल धाउ छौ फल, व फल चाहिँ ब्याः। उके थौंकन्हय् सुगर सागर छु छु जु जु धाउ रोग थौंकन्हय् साइन्टिफिकं धाइच्वंगु दु का। अझ व बेल जक ज्वना तःसां दुनि, व चाहिँ नि साइन्टिफिक दुनि रियाक्सन जुया वइ हँ। मनूत बांलाना वइ हँ। आः थौंकन्हय् बेलिउ जुस हे प्याहां वइच्वंगु दु। तर खँ जिं छु याये धुन, बेल व ग्वय् धाउ थन काठमाडौंलय् दइ हे मखु दइ। तर धायेबलय् अवश्य नं व उखें ज्वना वःपिसं ज्वना वउ जुइमाः बेल। व बेल बांलाउ जुया दुनि झीसं उइत दर्शन दयेकाः एट्याचमेन्ट यानातउ जुइमाः। थौंकन्हय् गेरा न्हापा ला दुनि, या धाल याइ मखु नि। का नि थ्व पुज्यायेमाः, दर्शन जुइमाः धाल मनू ब्वाँय् ब्वाँय् वनाः पुज्याइ नि। अले हाकनं दुनि थ्व ई बारे विस्तृत हे दुनि थौंकन्हय् रिसर्च जुयाच्वंगु दु। थ्व ई बारे मनूतय्सं पीएचडी यानाच्वंगु दु, थेसिस च्वइच्वंगु दु। लेकिन थ्व चाहिँ तसकं महत्व खः, झी कम से कम नेवाः मखुसां ला ई याये ज्यू। आः सुनानं जि थ्व छम्ह मनू मेउ धर्मय् परिवर्तन जुइ फुसा, झीउ हे जाति मनं झीसं ई याये धकाः वल ला ई याकेमाः। अले थ्व ई दर्शन कना बीमाः धइ जिगु धारणा खः। सुं मनू नेवाः जक मखु, गैर नेवाः नं दुनि यदि जि ई याये धकाः चाहे जुल धाःसा ई याःसां ज्यू। ज्वजलपा स्वकुमि पासापिं, जिगु थ्व च्यानल नवीन शाक्य पोडकास्टयात युट्युबय् वनाः सब्स्क्राइब यानादिसँ। सुभाय्।